እንግዲህ በእውነቱ ጥሩ መንገድ መርጧል። እግዚአብሔር የመረጠውን መንገድ እስከ መጨረሻ ያስመዝግባችሁ። እንትን እንድትሉ አሁን ሰላም ለኪ። ሰላም ለኪ እንዘ ንሰግድ ንብለኪ ማርያም እምነ ናስተበቍዐኪ እምአርዌ ጸሎተ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ታዐብዮ ነፍስየ ወገብረ ኃይለ በመዝራዕቱ ወዘረዎሙ ወአጽገቦሙ እምበረከቱ ለርኁባን ወተዘከረ ሣህሎ ዘይቤሎሙ ለአበዊነ ለአብርሃም ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ቀዳሚት ሰንበት። ንጽሕት ወብርህት ወቅድስት በኩሉ እንተ ሐቀፈቶ ለእግዚእ በእራኃ ወኩሉ ፍጥረት ይትፌሥሑ ምስሌሃ እንዘ ይጸርሑ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ማርያም ውድስት ሰላም ለኪ። ማኅደረ መለኮት ሰላም ለኪ። ደብተራ ፍጽምት ሰላም ለኪ። እኅተ መላእክት ሰላም ለኪ። ወእመ ኩሉ ሰላም ለኪ። እግዝእትነ ማርያም ሰላም ለኪ። ሰላማዊት ሰላም ለኪ። ቀደሰኪ ለማኅደሩ ልዑል ሰላም ለኪ። አብደረኪ ወኀረየኪ ከመ ትኩኒዮ ማኅደሮ ሰላም ለኪ። በአልባሰ ወርቅ ዑፅፍት ወኁብርት ሰላም ለኪ። ክነፈ ርግብ በብሩር ሰላም ለኪ። ወገበዋቲሃኒ በሐመልማለ ወርቅ። ኆኅተ ምሥራቅ ሰላም ለኪ። ትበርሂ እምፀሐይ ወትትሌዐሊ እምአድባር ሰላም ለኪ። ማርያም ኅሪት ወክብርት ሰላም ለኪ። ሰአሊ ለነ ኀበ እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ያድኅነነ አመ ይመጽእ በስብሐተ አቡሁ ምስለ መላእክቲሁ ቅዱሳን፣ አመ ያቀውም አባግዐ ምስለ እስጢፋኖስ ሰማዕት ወዮሐንስ መጥምቅ ወምስለ ኩሎሙ ቅዱሳን ወሰማዕት ለዓለመ ዓለም አሜን። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ያድኅነነ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለሕዝበ ክርስቲያን ይዕቀቦ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለነፍሳተ ሙታን ያድኅን እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት አባ ማትያስ ይዕቀቦ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለመምህርነ ኃይለ ማርያም ይዕቀቦ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለመካንነ መንበረ ብርሃን ይዕቀባ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለምድረ ካናዳ ይዕቀባ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለሀገሪትነ ኢትዮጵያ ይዕቀባ እመዓተ ወልዳ። ጸሎታ ለማርያም ወስእለታ ለሀገሪቱ ላይ ማታ ይኩነነ ወልታ። በጸሎተ ማርያም በታቦተ ማርያም በውዳሴ ማርያም ተማጽነን ያቀረብነው ጸሎታችን በእውነት ይቀበልልን። ኦ እግዚኦ ቀሪበቶ ወተወከፍ ወሠርሕ ፍኖቶ ለገብርከ ሀብተ ማርያም። አቤቱ አምላከ አበው ሀብተ ማርያምን የነ ቅዱስ እስጢፋኖስን በረከትና ጸጋ አድልልን፣ በቸርነትህ ጎብኝልን። ወላዲተ አምላክ መዝገበ በረከት፣ አፍጣኒተ ረድኤት፣ አርኃቂተ መዓት፣ ሰአሊተ ምሕረት ድንግል ማርያም ጥላ ከለላ እንድትሆኚው። አቡነ ዘበሰማያት፣ አቡነ ዘበሰማያት። As you can see, deacons, why His Grace is cutting the hair of the candidate is to signify consecration. He has been already consecrated for this service. ለዲቁና አገልግሎት መለየቱን ለማመልከት ነው ጸሎተ ሢመቱ ጸጉሩን በመቁረጥ የተጀመረው። ቅብአ ኃጥአንሰ ኢይትቀባእ ርእስየ ይላል ዳዊት ሲዘምር፣ የኃጥአንን ቅባት አልቀባም። ለዲቁና የተጠሩ የእግዚአብሔር ልጆች እንደ ንዋያተ ቅድሳት ከርኩሰት ጋር ኅብረት የሌላቸው ቅዱሳን መሆናቸውን ያመለክታል። አሁን ወደ ብፁዕ አባታችን ጸሎት። እግዚአብሔር አምላክነ ንስእለከ እንዘ ነኀሥሥ እምኀቤከ ለገብርከ ሀብተ ማርያም ከመ ይኩን አናጉንስጢስ በዛቲ መቅደስከ ወዛቲ ጉባኤ። ተወከፎ በሥምረትከ ወረስዮ ከመ ያስተርኢ ጽድቅከ ወይትቀነይ ለከ በፍርሃት። ወሀቦ ዛተ ሢመተ አናጉንስጢስ ወረስዮ ከመ ይኩን ድልወ በይዞታ እስከ ዘመኑ ከመ ይርከብ እምኂሩትከ ምስለ እለ ቀደሙ ወአፍቀሩከ ወይኩን ክቡረ በቅድሜከ፣ እስመ ምሕረት ተፈጥረት በፈቃድከ ወኩሉ ለለ አሐዱ አሐዱ ያፈቅረከ ወድልው ይስግድ ለከ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ በኩሉ መዋዕለ ሕይወቱ እምይእዜ ወእስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። እግዚአብሔር ኦ እግዚአብሔር በጸጋከ ዐቢይ ዘወሀብከ ዛተ ሥርዓተ በውስተ መቅደስከ ወበላዕለ ዛቲ ዐውድ ለተልእኮ ዘአቀምኮ ለገብርከ ወከዐው ላዕሌሁ ሀብተ መንፈስ ቅዱስ ወበንጽሕከ አንጽሖ ወለዝንቱ ገብርከ ሀብተ ማርያም ቀድሶ ወአክብሮ ዘተጸውዐ ለተሰምዮ አናጉንስጢስ፣ ምልኦ ሀብተ መንፈስ ቅዱስ በጸጋከ አሜን። ከመ ያንብብ ንባበ ቃልከ አምላካዊ በጥበብ ወበለብዎ ከመ ኢይበል ለፌ ወለፌ በኩሉ መዋዕል እምይእዜ ወእስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። ክቡር እግዚአብሔር ዘታፈቅር ሰብአ ወዘኩሎ ትእኅዝ በእዴከ ወትክዑ መንፈሰ ለለ አሐዱ አሐዱ ወአብርህ ገጸከ በላዕለ ዝንቱ ገብርከ ሀብተ ማርያም ዘቆመ ቅድሜከ ወዘአቅረበ ለከ በቀዳሚት ወበደኃሪት ኪዳንከ ይሰብሕከ ቅድስተ ቃልከ ወይጸውዖሙ ለሕዝብከ በትእዛዝከ ወይምሀሮሙ በንጽሕ በቃልከ። እግዚአብሔር በአሚነ ኪዳንከ አጽንዕ ወብርሃነ ትእዛዝከ አብርህ ሎቱ ዓይነ ልቡናሁ ወሀቦ ልበ ትሑተ አሜን። በላዕለ ነፍስ። ኦ እግዚኦ በአማን ረስዮ ድልወ ይሰመይ መንፈቀ ዲያቆን ለተቀንዮ ቅዱስ ስምከ ወይኩን ድልወ ለተልእኮ ምሥዋዕከ ቅዱስ ወይርከብ ምሕረተ በቅድሜከ። ወለከ ይደሉ ስብሐት ምስለ ወልድከ ዋሕድ ወመንፈስ ቅዱስ ማሕየዊ በኩሉ መዋዕለ ሕይወቱ እምይእዜ ወእስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። ኦ እግዚኦ በአማን ረስዮ ድልወ ይሰመይ መንፈቀ ዲያቆን ለተቀንዮ ቅዱስ ስምከ ወይኩን ድልወ ለተልእኮ ምሥዋዕከ ቅዱስ ወይርከብ ምሕረተ በቅድሜከ። ወለከ ይደሉ ስብሐት ምስለ ዋሕድ ወልድከ ወመንፈስ ቅዱስ በኩሉ መዋዕለ ሕይወቱ እምይእዜ ወእስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። እግዚአብሔር እግዚአ አጋእዝት ዘኩሎ ትእኅዝ ወአብርህ ገጸከ ላዕለ ዝንቱ ንፍቀ ዲያቆን ዘቀርበ በቅድሜከ ወምልኦ መንፈሰ ቅዱሰ ወይኩን ድልወ በመዋዕለ ተልእኮቱ ወይቁም ኆኅተ መቅደስከ ወያብርህ ማኅቶተ በቤተ ጸሎትከ። ከመ ዕፅ ዘትፈሪ ኩሎ ጊዜ ፍሬ ጸጋ ወጽድቅ ይፍረይ በመቅደስከ፣ ከመ ዕፀ ዘይት ትክሎ ወይሚጥ ገጾ መንገለ ምሥዋዕከ ቅዱስ። ወተወከፎ ለዝንቱ ወልድነ ሀብተ ማርያም ለዓለመ ዓለም አሜን። የኃያላን አምላክ አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ፣ ሕዝብህን ወዳዘጋጀህባት ወደዚህች አገልግሎት ያስገባኸን ልብንና ኩላሊትን የምትመረምር አንተ ነህ። በቸርነትህ ስማን፣ ከሥጋና ከነፍስ እድፍ ከነውር ሁሉ አንጻን፣ የስንፍናችንን ደመናና የበደላችንን ጨለማ እንደ ጢስ አስወግድልን። አሜን። አቤቱ፣ ለአዲሱ ሕግ ለአዲስ ኪዳን አገልግሎት እንደሚገባ የበቃን እንሆን ዘንድ በአንድ ልጅ ጸጋ በመንፈስ ቅዱስም ሥራ በአምላካዊ ኃይል ሙላን። ቅዱስ ስምህንም መሸከም እንችል ዘንድ የክህነትን ምስጢር ለማገልገልም የበቃን የተዘጋጀን አድርገን። ውጫዊት ከሆነች ኃጢአታችን ጋር ተቆራኝተን እንኖር ዘንድ አትተወን፣ እርሷን አጥፋልን እንጂ። አምላካችን ሆይ፣ ጠማምነትን አድልዎን እንዳናደርግ ኃይልን ስጠን። ወደ ቅዱስ መሰዊያው መጥተን የሚገባንን እንናገር ዘንድ የእውነት እውቀትን አድለን። ሰማያዊ ሀብትን ደጅ በመጽናት በዚህ የቆመ አገልጋይ ሀብተ ማርያምን ወደ አንተ እናቀርብ ዘንድ ፍቀድልን። ለሚጠሩ ሁሉ ቸርና ምሕረትህ የበዛ ነውና፣ ከአንድ ልጅህና ከመንፈስ ቅዱስም ጋር ኃይልና ሥልጣን ያለህ አንተ ነህና ለዘላለሙ አሜን። እግዚአብሔር አብ ሆይ፣ በመንፈስ ቅዱስ ሰላም እናመሰግን ዘንድ የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ጸጋን አሳድርብን። በፍርሃትና በመንቀጥቀጥ አንገቶቻቸውን አዘንብለውና ልቡናቸውን ወደ አንተ አንስተው ወደ መቅደስ በገቡ አገልጋዮችህ እንዲሁም በአገልጋይ በሀብተ ማርያም ላይ ጸጋህን አሳድር። በሰማይ የምትኖር አባታችን ሆይ፣ በምድረ ካናዳ በምስራቅ ካናዳ ሀገረ ስብከት በቶሮንቶ ከተማ በምትገኘው በመንበረ ብርሃን ቅድስት ማርያም ካቴድራል ከንፍቀ ዲቁና ማዕረግ ወደ ሙሉ ዲቁና ከፍ ይል ዘንድ ልጅህን አገልጋይህን ሀብተ ማርያምን ሰማያዊ ሀብትህን እና ጸጋህን አድለው። ሁላችሁም የመንፈስ ቅዱስ ሀብት በእርሱ ላይ ያድር ዘንድ ጸልዩ። ሁላችንም 12 ጊዜ እግዚኦ መሐረነ እንበል። እግዚኦ መሐረነ። ቀድሞ ጀምሮ አንተን ደስ ካሰኙ ጋራ ምሕረትን ያገኝ ዘንድ ምሕረት በፈቃድህ ተፈጥራለችና፣ ለአንተ ከሁሉ ክብርና ምስጋና ይገባሃል። ለእያንዳንዱ ለአብ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ዛሬም ዘወትርም ለዘላለሙ አሜን። አሜን። ንጼውዐከ ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ቅድስት ኦ ሀብተ ማርያም ብሂለነ ዲያቆነ ዲበ መቅደስ ዘቤተ ክርስቲያን ቅድስት ጉባኤ ዘሐዋርያት ዘሀገረ ካናዳ በውስተ ቤተ መቅደስነ መንበረ ብርሃን ቅድስት ማርያም። ይገባዋል እያላችሁ። ኦ ሀብተ ማርያም ንሠይመከ ብሂለነ ዲያቆነ በምሥዋዕ ዘተወጥነ በተሰምዮ ስም ዘኦርቶዶክሳውያን ቅድስት ዘሀገረ ካናዳ በቤተ መቅደስ መንበረ ብርሃን ቅድስት ማርያም። ኦ ሀብተ ማርያም ንሠይመከ ብሂለነ ዲያቆነ በምሥዋዕ ዘተወጥነት በተሰምዮ ስም ዘኦርቶዶክሳውያን ቅድስት ዘሀገረ ካናዳ በመቅደሰ መንበረ ብርሃን ቅድስት ማርያም። ይገባዋል። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። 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 ይገባዋል። ይገባዋል። የጌቶች ጌታ ሁሉን የምትይዝ አምላክ ሆይ፣ ስለ ሁሉም ነገር በሁሉም ሥራ ውስጥ እናመሰግንሃለን። ታላላቅ ነገሮችን ስላደረግህልን እናመሰግንሃለን። ጸጋህንም በባሪያህ በሀብተ ማርያም ላይ አሳድር። በእሱ ላይም አብዛልን። ቅዱስ ስምህን ፈጽመን እናመሰግን ዘንድ ሰውን የምትወድ ሆይ፣ ወደ አንተ እንጸልያለን እንማልዳለንም። ስለ ምሕረትህ ብዛት መንፈስ ቅዱስን በባሪያዎችህ ላይ በማሳደር ስላደረግኸው ሁሉ ሀብተ ማርያምን ምረጠው። የምርጫ ምስጢር ብለህ ስማን። በዚህም ከእነርሱ ጋር በሰላም በጠራሃቸው በእነ ቅዱስ እስጢፋኖስ ማኅበር ከእነርሱ ጋር ተቀበልልን። የእነርሱን በረከት አድልልን። የምርጫህን ጥሪና ቸርነትህን በንጽሕናና በጸጋ አጽናልን። ከቀድሞ ጀምሮ ፈቃድህን ካደረጉ ጋራ የአንተን ፈቃድ እናደርግ ዘንድ የታማኞችና ብልሆች አገልጋዮች ዋጋ የሆነውን መክሊትም እናገኝ ዘንድ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በአምላካችንና በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በእርሱ ያለ ክብር ኃይል ለአንተ ይገባል። ከእርሱ ጋር ከመንፈስ ቅዱስም ጋር ዛሬም ዘወትርም ለዘላለሙ አሜን። ልዩ ሦስት ለምትሆን ለአብና ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ክብር ምስጋና ይገባል። የሐዋርያት ጉባኤ፣ የእግዚአብሔርም ጉባኤ፣ ለአንዲት ቤተ ክርስቲያን ሰላም እና መታነጽ ይሁን። አሜን። እግዚአብሔር ያስምርልን። አሜን። በረድኤቱ ይቀበልልን። አሜን። ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ሀበነ ዮም ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ለዓለመ ዓለም። ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ።